Hudu thaberotte? Waiting room-ot. Prothome kintu te ekkan train-ottun nammi. Hakkon waiting room-ot thebo, arokkan ebo, siyot guri jebogoi. Te waiting room-ot jeinei saide, siyot bulb-un nosto oye jeyondoi. Waiting room-ot light no tanne bulb-un. Sigun te te nosto. Te te hi gollo? Sigun aninei te sigun puno stopon gollo siyot. Aro saide waiting room-o goda hajor. Jaru ani unoi dole sen jaru dillo aro. Titiyoto saide je asonani age siyot, asonani bor subide noi. Te hi gollo aro siyot? Ason hini unoi, asonaniyo pade to dillo. Iyeni gotte gotte ekka durbol oye. Te hotte ekkena rest long ebar. Arame boni chair-anot ekka bisram lom. Ei gotte gotte pom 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 gorelli. Ui, ui je train-anot bacche age, sei train-an lungegi. Bejara ekkena bile aram guribattei bolode chair-anot. Ekka aram gurim, hakkon rest longotte se uddisse hanokkomore train-an enei tar siyot bisram lona no olo ar. Hot guri se train-anot udinei jei pelogoi. Ikke proshno ejotte, ikke prothom train-an hi? Waiting room hi? Ebong ditiyo train-an siyen hi bujibong ami? Ebong je waiting room-ot je side gocchen otto hi bujibong? Prothom train-an olotte 31 lokobhumittun je hono ekko bhumit idu ecche, mane train-ottun lammi. Bottoman ami ekkan train-ottun lammi. Ei je jormo ebong mittur somoy, iyen do waiting room-ot thai para hoide hakkon. Ebong hon muhurte je opor train-an ebo, har hokke je thik nei. Ei siyen ele amattun siyottun ja pore hoide. Ditiyo train olode hidi? Mrittu. Ditiyo train hoba? Mittu. Prothom train olode jonmo. Ei je jonmo ebong mittur somoy je waiting room-ot agoj tui, siyot sacche bulb-o nei, siyot sacche goda nongra, siyot sacche asonani nei. Ei je olpo somoyanottei, hakkonye somoyanottei siyotte hi gorer? Hoto light bebohar gorer, hoto poriskar poricchonno gorer, hoto ason hiniyer, hoto kichu goccher sajiye se giyan. Kintu se saj gochan tar hobalot no judi, no judi. Ei, tumi amiyo upoman thik senekke. Ami hakkonye songsaranot enei, bana ei halotte gurittei. Hoto gari, hoto bari, hoto habar, hoto kichu gurir ami waiting room-ot hakkonottei. Othoso iyot train-an hokke eje ja poregoi, karor thik nei. Mo train-an hokke eje de, tor bap. To jibo train-an ecche uttei. Tomma train-an ecche uttei. Ye ponda mane train-an ejer pop pop guribo yo mottun. Bek chori udan puribo. Ei mittur somoy hi sompotti mui loge nilung? Ei manob jibon ene sartokota ekmatro siyan tar. Bana judi iho jibonotto esthabor sompotti, osthabor sompotti, ongo somo sompotti, onek kichu gotte to jibonot guri paroi. Kintu jekkon age sekken tor, muri gele sini bekkani tor. Jaga hinor, ghor hinor, aro hinor bui, muri gele loge guri hubor nibe tui, hole hi hobe? Hi hobe? Ini bekkani poro jinissani malik holana. Esthabor sompottiyo phele jebegoi, osthabor sompottiyo phele jebegoi, ongo somo sompottiyo phele jebegoi. Mane ei je waiting room-o hakkon thanan ami esthabor sompotti jugulei, osthabor sompotti jugulei, hoto sikka sikkito, hoto ohonkari, hoto bahaduri, mor ei gari, ei bari, ei ghor, ei sikkito, ei kichu, onek kichu ami hakkon je somoyanot, onek kichu juri. Kintu sini ami hakkonotte hoyto sini bog guri no tara muri jan noi di oneke. Oneke gocchon sini kintu bog guri no tharon, thep guri phele jibe onde. Kintu ei je onugami sompottiyan, je sobche manob jibonotte proyojon, asole siyanor proti manuj temon dristi nei. Jiyen jonmo jonmantor dhuri amar loge age, amar jonmo tini bol der, tini amar suk der, santi der, se onugamo sompotti amar dristi nei. Ami mane jokkon baji thebong sekkon, se sombobe ami sinte guri dei. Othoso enik guri adi onto ei songsarot jonmo ode jene jei. Enikke hoto esthabor sompotti, osthabor sompotti, ongo somo sompotti hoto je pele ecche sini ami digi dong. Ogonito, ogonito jonom lone loi sini prottekti jonom pele ecchong muiyo. Protiti jonom mui jekke toma dokke manuj elung, enik guri man giri elung, sekke hoto jonom amar sompotti elo, jaga jomin elo, ghor bari elo, mata pita elo, attiyo sojon bekku pele ecchong. Se jonomot jiyot peyong, se jonomot chun pele ecchong. Kintu ekkan pele eno aro mor onugami sompotti ano. Je mui kormo gojjong, se kormo hocche bhaloan age, sen mor mondoano age. Bhaloan ekke more sufol der, mondoan more ekke kufol der. Ei siyottun mui sufol kufol bhog gorong oli deyi. Tumi je sufol kufol bhog gorolli, se adi honten songsarot tumi kokhono sufol pebatte ham goccho, kokhono kufol pebatte ham goccho. Sini kichu kichu sekke hiju bhog guri eccho. Hoto jigun no pagon, sigun je pune pune gutton. Jigun page sigun te hebai di. Changma hodai de, kormo olode pagile te hebai di. Te tumi hoito hobaro, edok punyo gorongor, koi moddo je se nei. To kormo jotto modo bibak no pagibo, phol no pagibo. Totobimonto he no ebe. E adi onto songsarot jormo ode jene je koto kormo guriche, sigun je jonomot pakkon, se jonomot more habeyon, se jonomot mui hebeyong. Ei bottomanot jigun pakkon sigun aro mui hangor. Sigun gomono hoito more detta sigun subol pangor mui, jigun bojongon pakkon mor sigun bojongan mui phol pangor. Te ikke je mor sonchoy hor mor, iyeni mor onugami sompotti mor aro joma or, mui ini jeni piyong mor, gari, bari, bek kichu mottun je ja poribo sari. Ekmatro ei kormobo mui no parim ei sari. Saya jemon sari no majje, mo sababo puni puni ecche iye sa. Mo loge loge ecche sababo de. Mo jodi hodunge bhante bhante sababo tui thak, mo ekka tor hab dadu jang. Hakke aro dega obo. Te honodin no manilo no. Sababo mo loge loge ecche. Hintu ikke te dega jatte je sababo jekke alo pocche. Era hintu sababo no degon. Mo loge jekko saba gurette era hintu dega no jai. Jekke aloan pocche gi, ikke moda dikke saba age. Ei sababore karo saddo nei hari rai dibak, mari rai dibak, bosta bonni guribak. Hono jono saddo nei, mo sababore tumi bani rai diba, bosta bonni guri thoiba. Mui jindi jem, sindi jebo. Ei sababore agune, paniye, rajai, sur, sotru, ostrodhari, karor dara somotto nei nosto guri diba. Ei je mor saya dokke je kormor ekkan shokti loi mui loi berangor, berangor mui bobo songsaro jormo ongor. Ei shoktibo mor honna mari dibo. Ei shoktibo mari diye hara somotto nei. Mor siyot kusol age, okusol age. Kusole hintu puriskar dibo, okusole sasti dibo. Ei toma muri jiyani manuchchuniyo bekkani pele jiyonno tara ja esthabor sompotti, osthabor sompotti, ongo somo sompotti elo, to jibo university-t pocche, sen ongo somo sompotti sen lab gocche, sen hintu te jai pele jiyegoi. Se ongo somo sompotti te ni no paregoi. Te haje to jibo jibonot jeni joma gocche, thik to jibo senotte puno jonmo oye oikkeni. Te hudu jebar sombhabona ekka to jibo. Toma ma hudu jebar sombhabona age. Manuchor sochorachor mittur por, mui Tripitok sastro gurinei ja piyong, pachan jagat jebar thai. Jodi sadharon ole, sadharon manuje hidi pachan jagat thai. Ek olode debologot, dui olode manob logot, tin olode preto logot, choturtho olode emano logot, ponchom olode norok log, norogo moddhe. Je hono ekkan jagat ei mittur por sadharon sottogune bodoli o pan. Ei toma ma ho, toma bon ho, ei pachan jagattun ekkan jagat te bodoli oyon ekkini. Ei amaro pachan jagat bodoli o puribo, karon amar trishna hoi noi, punojonmo amare bacche age, je hono ekkan jonmot amattun jikko lo puribogoi. Ta mor hoda hotte, ami jate sari ubai no puri oi, manuj ele gom manuj, debogule gele gom debeda. Diyen ekkan jagattun ekkan jaga hini dagoi hongotte, duge juge diyen jagattun jaga hini pale ham baniyo. Sari ubai jagani sotta peba hintu bibod age sini. Hini ekka sotta, jemon Tengasuri moi nibse muro mono tenga jagani sotta sini. Hintu idu tenga jagani dam, idu jete jaga hini no paribo amatte sohorot. 1 disimile 8 lakh 9 lakh tenga. Te sidu ukko muro do 8 lakh tenga de guri hini paribi. Te se jagat jogajog bicchinno se santi no oibe gotu. Hade sari ubai olode thik se ene sotta, jiyot obotta pebe goi tui, obab nei jaga pebe goi. Hintu amatte sohorot, Dhaka sohorot, id jaga hinina ja tar sombhob noi. Ei manob logot ebong debo logot ja tar pokke sombhob noi de. Tattun sompotti lagibo, hi sompotti? Silo sompotti lagibo, dano sompotti lagibo, bhabona sompotti thok no thok. Diyen puripunno thele, te noi manob kule jaga lobo, noi debo kule jaga lobo. Ei se manob kulottun, debo logottun Buddhore lab pene, margo bol jagone je hono muhurte te nirban oite pare. Haje ei jagat ekbar do nirban obar. Ui sari ubai jagattun sombhob noi. Se Tengasuri monottun hiyong mundi neuri do je hono dukko mudar sujug no oibe. Haje senikke jagat bodoli ole no obo de. Amattun bodoli bole ekkan gom jaga sini sei. Manob kule gele uttom manob, debo kule gele uttom debota. Jegule sommok dristi mata pita, dhoni mata pita, gyani mata pita gorbot amattun jate jormo oi de. Mo somoyan thum ecchi, mobile an kahan jababi jujiri ni sar. Haje tomar bekkuno sugok mongolok, enike asirbad kamona gurinei mo badi hoda loi desona thum guri dilu.